Kumi ora kuatu uvi, kani yo ya uni ichi ña nuu tuchi. Tendira ntikun tuchi uni, uni ichi tu ña yo kuatu uvi. Tendi nuu yo tuchi uvi, inta ichi ña kuatu uvi, inta ichi nuu tachi. Ntantao xen u'un tuchi uni, kuatu uvi, inta ichi. Nuu yo tuchi uvi, uni ichi ña kuatu uvi. Ika koo inta ichi kani yo ña tuchi ña nuu va'a, inta ichi nuu tachi. Ku ntao xi ña tuchi uvi, ra kuatu uvi, inta ichi. Ntaya'o kuatu uni, inta ichi tuka. Kanuo tuchi ña nuu va'a, uni ichi nuu tachi. Ntantao tuchi uvi, ra nuu tachi, inta tuchi ka. Kuatu uvi, inta ichi. Ntaya'o kuatu uni, inta ichi. Kuatu uvi, ntiko tuku yo ra uvi ichi. Kani ye inta ichi nuu tachi. Ntaya'o kuatu uvi ña tuchi uni, inta ichi. Inta ichi tu kuatu ña nuu va'a. Ntiko ña kuatu uvi, inta ichi. Yo nuu ña tuchi uvi, nuu tachi kani yo inta ichi ña tuchi uvi o. Uvi ichi kani yo ña kuatu uvi o, ña tuchi uni. Sara ta kuntia yo kaa sua. Sua ke ve ña kuu ña nuu va'a. Vichi na ko xi ña ñu uvi, ora kaku xi ña tuchi uvi, ña kuatu uni. Ra uvi ichi kani yo ña kuatu uni o, ña tuchi uvi. Ntaya'o ña kuatu uvi, inta ichi. Ntiko tuku yo kuatu uni o. Uni ichi ña o. Ntantiko tuku kuatu uvi, uvi ichi. Sara kani yo inta ichi nuu tachi. Ntakani tuku yo uni ichi ña kuatu uvi. Ntantao kuatu uvi, ña tuchi uni, uvi ichi. Sara ya'a tuku yo ña tuchi uvi, ña kuatu uvi, inta ichi. Nuu tachi, uni ichi. Ka loo pa chi ya tuni ya ku'va ka na kacho, pa chi kuntiatu ra sa kani tuku yo ña inta ichi nuu tachi. Sara ntakani yo kuatu uvi, ña tuchi uvi tuku a. Ntaya'o kuatu uni, inta ichi. Uvi ichi tuku chi ña kuatu uvi, inta ichi nuu tachi. Ntantao tuchi uni, ña kuatu uvi, inta ichi. Ntaya'o kuatu ña nuu va'a, inta ichi, ña tuchi uni. Sara ika nuu yo tuchi uvi, nuu tachi, inta ichi. Santi'i yo xi ña tuchi uni, ña kuatu uvi, inta ichi, ña kuatu uvi. Sara ta kuntia ka e sua. Sa e ka ña ñu uvi o vi. Ncha ña ñu loo ka saxinu o ya na kacho. Chi sara xa'a sa te o vaxi ña xa'o kata o. Ña o ka saka'o tuchi uni, kuatu uvi, ña tuchi uni, inta ichi. O sanuu ntao ña tuchi uvi, kuatu uvi. Ña inu ni kuatu yaxi yo xi tuchi uni yo. Tesa ka ora ntuu ntao ta iyo mi nota ña la sostenido sa iyo ntaa ra ntiku. Kue kani yo inta ichi ña tuchi uni yo, suvi kuatu ña, ña uvi, ña tuchi uni yo inta ichi. Ika ntuu ntao sa ora kani tuku tuchi uvi, ña kuatu uvi yo inta ichi tuku. Ñaka ke ntiakua tesa ka yo ntiakua suva xao. Nuu tachia ñani ña, ña tuchi yuva o ñaka ke suva kani inta ichi ra ntaxi taye ra ke suva. Sae kama vi ka ña sa. Ntaxaxi yo ta kuatu uvi yo. Ñani ña nta sara tu ta kunti ra sa. No. Sara saña ye. Kani yo inta ichi nuu tachi. Sara ka tuki sa. Ntantiko tuku suvi kuatu uvi. Inta ichi kuatu uvi tuku ña tuchi uni. Ntakanto chi in kuva kuatu ñani ña tuchi uvi o xi tuchi uni. Ña ntiakua xi sa. Tu kama vara. No. Vichi ra inka ña savi ña tuni loo ka vaxi yo tuku ra su sa xati yo, xati suvi tuchi uni yo xi. Inta ichi suvi kuatu uvi, tuchi uvi, kuatu uvi. Tuchi ña yu'u ña yo ña nuu vao. Yo ñani nuu tachi inta ichi. Sara yo nti ñani o nuu tachi sara in, uvi, uni, kumi, u'un yo, kuatu u'un xaxi inta. Sara ntakani tuku yo nuu tachi ña. Ntakuntu tuku ntao ta tii te ntuve ña kuatu uvi, ña tuchi uvi ña xi tuchi uni sara ka i sa.